Gurur ol, hodul ol, dik ol. Ne mutluyum, zerä bän böläyim, insannar söleerlär. Uşaklarını da üürederlär küçük yaştan, hodul olsunnar, dik olsunnar, kendilerini çetin tutsunnar. Bän başladım düşünmää bu iş için. Niye geler bu, niye gelmeer? Gagauzlar, gagauz türklerä dä hep hodul söleerlär. Gagauz, bu gaga, o da uzmuş. Zerä dikmiş insannar, gagauzlar. Şindi Bibliyayı, İncili okuyarak bakın ne gördüm. Hiçbir annamam yoktu. Ani en ilk bu dünnedä kim hodul, dik, gurur oldu, o şeytan. O kadar adan dikti, o kadar adan gözäldi, kaaviydi, hoduldu, ani Allaha karşı başladı gitmää. Nedän? İstärdi olmaa Allah gibi. Allahtan taa büük olmaa istedi. Da bundan günah geldi bu dünneyä. Sora Adam hem Eva, Hava, onnar da günaha düştülär. Zerä şeytan dedi Evaya: "Sän dä olacan Allah gibi." Biz göreriz, ani en ilk bu dünnä istoriyasında, tarihta kim hodul oldu, Allaha karşı gitti, o şeytan. Hodulluktan, dikliktän hepsi başka günahlar çıkêr. Da şindi bunu annadıynan biz halizdän annayacez, ne yaptı İisus Hristos, açan geldi bu erä. Allah olarak, Allah aldı insan güüdesini, vücudunu da bu erdä yaşêr. İnsannarı üürederdi, mucizä yapardı, şaşılacek işlär, üürederdi kutsal kitaptan. Da insannar sevmedilär onu. Kutsal, dooru insannarı pek sık sevmeerlär. Ama o Allahtı, hiçbir günah yapmadı. Da insannar, çıfıt liderleri, yahudi liderleri alıp da İisus Hristosu gerdilär, öldürdülär onu. Ama Allah olarak İisus Hristos, dünnenin bütün kuvedi onda vardı. O bir laf sölediynän askerlär bittiydilär. Da o serbest, bol olaceydı, ama o kendisini aşaa iiltti. Kendisi bir kul gibi oldu, İncildä yazılı. İnsannarı kurtarmak için. Şindi bakın, şeytan gurur hem dik, ama İisus Hristos, İsa Masih, Allahın Oolu, o aşaa boylu, yumuşak, sevgi veren. Ama hep o zaman o kaavi, da onun kuvedi gösterildi bu dünneyä onun alçak gönüllüündä. Alçak boylu. Da kendi sevgisinnän hem alçak gönüllüünnän İisus Hristos kazandı şeytanı, ensedi onu, yok etti onun kuvedini kendi uşaklarına bu dünnedä. Şindi bugünü bizdä dä bir seçim var. Her gün biz seçeriz. Şeytan gibi mi olalım, Allah gibi mi olalım? Kimä benzeyelim? Yalannara, kötülää, saydı doorulaa, kutsallaa, paklaa? Şeytana mı, İsa Masihä mi benzeyelim? Gurur mu, hodul mu olalım, saydı yumuşak, sevgi veren, aşaa boylu, alçak gönüllü? Ayır, ayır.